Papan reklame nang menampilkan wajah-wajah kandidat bakal calon wali kota Banjarmasin kada menyumbang pemasukan dalam bentuk pajak ke kas daerah. Disebabkan reklame pemilihan kepala daerah tersebut dinilai kada mengandung unsur komersial atau sponsorship, maka dibebaskan dari pajak. Pemirsa, mari kita saksiakan habar nang lebih lengkapnya. Papan reklame nang menampilkan wajah-wajah kandidat bakal calon wali kota Banjarmasin kada menyumbang pemasukan dalam bentuk pajak ke kas daerah. Disebabkan reklame pemilihan kepala daerah tersebut dinilai kada mengandung unsur komersial atau sponsorship. Demikian dipadahakan Kepala Badan Keuangan Daerah Banjarmasin Subhan Nuryaumil, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Selasa 27 Oktober 2020. Menurut Subhan Nuryaumil, sponsorship nang dimaksud di antaranya adalah ngaran produk atau perusahaan nang mengandung unsur bisnis wan komersial. Selain jenis reklame tersebut, reklame nang memuat kegiatan sosial atau nang digelar oleh pemerintah, termasuk nang dibebaskan dari pajak. Meski kada dipungut pajak, ujar Subhan Nuryaumil, sebelum wajah-wajah mereka terpampang di ruang publik, ada prosedur nang harus ditempuh untuk mendapatkan titik-titik reklame. Karena legal atau kadanya reklame tersebut ditentukan melalui prosedur tersebut. Ini menjadi kewenangan Dinas Perumahan Kawasan Permukiman wan Pertamanan Banjarmasin. Subhan Nuryaumil mengharapkan titik-titik strategis seharusnya diisi oleh pemasang reklame nang berkontribusi terhadap pajak daerah. Terhadap itu, Pak? Nah, berkaitan reklame, reklame ini yang sebelumnya nih. Nah, yang per person memasang itu person wajib membayar pajak. Nah, tapi ini kan dipasang oleh Bawaslu. Nah, Bawaslu ini kan pemerintah. Nah, itu tidak dikenakan pajak. Karena dipasang oleh KPU dan Bawaslu kan. Tapi yang di baliho-baliho yang punya advertising dong, Pak? Oh, itu otomatis advertising yang bayarnya, bukan person.